Mesdames et messieurs, bonsoir. Yangala na tsena yangala kabisa. Wasupe ngotuhumulwa ukana ngawena COVID-19. Ngariwaniliyao ye procureur wahatru. Ngamredjei. Ngariwaniliyao ye procureur wahatru, Wasupe. Ayi, emana wakamba procureur hindri? Katsamba procureur, wo mwanadamu. Fani wahatru, hatsomrihandzia ni ngwendo, pvapvulwa ambulance na magendarme wende wamswafiri ha nvu, yapvo ye hawana, bo mnyawe maskini. Washira tukufu wa he Facebook, mi Said Sheikh Badawi, arumda Salimani Mohamed, tika amon, ndo lapitali ya Mbeni, rafu, tika la buhu, na koro. Hatsoroha wa mdungu, fidjo fidjo hende haparisa, ani hama waka umwalalia. E magendarme walo Mbeni, watsosa ulo lapitali ya Mbeni wende warenge ambulance ha nvu, waitrendeza wadungu Wasupe ha nvu, ha nvu hata wamparisa hama wado mwalalia, ani ngwauna agenda. Wadingo udjoka, waishinu irewe, na rimwalalie opvanu ridjo humrenga rambe wingene coronavirus. Alafu idja tsengeza. Tsamilo ka, ngamina corona. Aho, mi ka, ndirizo na problématique. Obina swiri, ndoro haze wa petrangel kamili, mais au président c'est le même. Lazima. Après, andjalo kaya, sino wadi, mi kuli mezungulia, sha, sino wadi. Nguna mhifadhi. Uka Wasupe, wo mwana ulo mwade, ani, yo randzi ho uzalwa haye mimi tsimrandzi katsina kauru ha Komori, irantsi Wasupe, ye kana respiration ndjema déjà, yena manque. Après, ntabiho. Bra, dja tulama mblasi, ono. Yapvahizo ha nvu. Wasupe tso pvahiziwa ha nvu haremwa lasheli. Wasupe hadjani ya maskini sha haremwa lasheli. Azali hamtria harumwa ya agenda, na mwende mwamrenge, haremwa lasheli. Na rale mandza wa Wasupe atsiremwe sindano. Anga, ngapvo, e ambulance ya kaya bali ya ambulance. Hamripvo ndziti Wasupe, hamba no, namnike wo ushahidi. Mwamba ngamina coronavirus, watsodjo, watsorehwa habari harumwa lapitali ya Mbeni. E magendarme walo Mbeni, wende ulo lapitali, wende waka urenga e ambulance ha nvu. Waibaliye. Wasupe nde yatrilwa ha nvu. Uka ngawena coronavirus bo Wasupe. Yabaliwa ha nvu yu. Ha nvu yu. Yarehwa samba. Ili yende yadhulumiwa yatolwe ro enafusi. Yaremwa ye sindano yatolwe enafusi. Sha kapvatsi ushahidi ya uka Wasupe, nguhozwa no upuzi wanyile. Ari hatestewa positif. Ok. Ye hatestewa ha hindri? Nona wanda, mtihani yuka. Mtihani kina nona corona. Mese mwana pale shari wadi wungu. Mese mwana pale shari so wadi wungu, si mtihani corona. Wasupe haka nde cible ya Hathumani lelo. Na rale mandza simama fani wa he procureur wahatru Wasupe. Mnyezi Mngu yadjaanliye yatsiremwa ye sindano. Wo ushahidi ngo yapvo kaya. Est-ce que Wasupe wakati nuriza mbao husa hufanye test? Ehe. Ye zidja, ye Wasupe, ye test yafanyiwa, yo test ilanda. Là maintenant, c'est le malade, le coronavirus, le conseiller de la affaires étrangères. Maintenant, aujourd'hui, c'est que là, porte des enfants, prestation Wasupe internationale. Prestation à la, pour de la corona. Après le coronavirus, là, c'est le premier station de l'hôpital de Mbeni, la palu, le coa, premier secteur de malade, à partir des enfants, prestation testé. À partir des enfants, testé. Ah ben non ! Namnike wo ushahidi mwamba ngamina coronavirus. Wasupe hadjiwaniya. Ka Wasupe ngurongowo, procureur Wasupe ngurongowo, mruona. Testé. Testé. Ambaye mrunda we wamenewa rangu leo. Wamenewa. Emrunda we hamenewa rangu leo, hamenewa. Ok, iwakati nuriza mbao, ngawenda hu? À partir de ça, pas de test, aujourd'hui, il est l'hôpital de Mbeni. Aujourd'hui, prestation de très maintenant après. Mais on vient nous casser le corona. Message hamada yinu, hudjo handza uyere wandru hindri? Ayiro, aloro, wadunga, wabaka, ntsina corona, na bisa mi, tsika, mesi mi tsina bweni, tsina. Mdru ya wana nkodata ya we ambulancier. Wo mdru lona nvu, watsombatsa zebuni, wamtreta ndani wo, il faut wende wamhospitalize. Eba nwangu atsaho ndrongo ende, ça veut dire, nguna hifadhi ye procureur wahatru, yatsi suicidewa, Wasupe. Izo zidonnées ze épreuves za ukaya, owana wa Komori ngwaulwayao à force. Nyasu ya hindri yini ndo unikao ye docteur bekao, yafanya shitrendwa shinu. Abo docteur lo Mbeni, abo atipamwa. Hutuhumulwa yukana pvanu hutrawa ho lapitali. Ngudjo shinda ureleze maana hindri ni waka utrawa. Ngeto Mbeni, sha wanike mara lo, mara lo, ya kuzo mkani. Ema ulu pveka mndru ulo, ulo na, ulo ya testewa ka positif ya lo d'urgence, lazima ya réanimewa. Ngwadjo ka humwe hantsi na hupvi no mwanadamu pia ngwatsi ngorengwa ni mndru ya pariswa mdziani, ngutsorengwa hapvehwa samba. Alors, je vais savoir. Nge tuhumlwa yo kana hundru haho hantsiwa hata hutawa ho lapitali ya Mbeni. Wasupe kadja djodjwa hendo ho lapitali, pvo tasi, ya teste welera iyo. Hoko mwari hutsondrongo, ya tso e résultat itsola welera iyo ka Wasupe ngawena COVID-19. Ngaripve hao. Ngapvo mlongo pveka untsuhelewa. Mamba coronavirus. Coronavirus mndru ranga wazenfia. Za bari hindri ni mwaka henda ho lapitali mwende mambabuse. Bo, c'est le chien. C'est le chien. Mais c'est le chien. Madame, Michel. Avec bon, c'est le chien, hein. C'est le chien. Mais c'est le chien. Mais c'est le chien. Na wakamdjaka mnekambe ndru yale, kamdjaka msadala, kamdjaka msambe ndru ya tsahao. Et cetera, et cetera. Zexecera, zexecera. Ce n'est pas de français. Sha, mtukade mambabuse, bahe, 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 bahe. Apvo nge ngarelewao, yetsi coronavirus. Apvo kama ba mndru na coronavirus, yo bloqué zenfia. Mwishi lo speka udi akorongowa. Et cetera, et cetera. Car je n'ai jamais entendu dire zexecera, zexecera. Je n'ai jamais entendu cette français. Wala Wasupe video ila haifanya samba. Wakati Wasupe yakaurengwa, yao magendarme wayili. Mwatsuka mwadungu na zinkabaya yapvo na magaya, wepulila mnere wewo. Sha mambulia ya re mnere wewo yarengwa. Apvo nge ngarihabilio ho, hadjikuli. Ka Wasupe hafariki. Ka Wasupe hahondrana na kuwa ksiswa. Ngapvo lidjo, dindi lidjo utsimbwa. Ngawena haki. Kakarina uledjeza. Ze familles hatru zitsolwa empoisonné wa hambari. Ben Jaye, ce n'est pas un type insolent. Ye udeziwa hadjibu. Maana Ben Jaye, ola tsi mwangu. Ben Jaye, ola ngamumdjuo, ka ola tsi tsola mdji mtsima ndaminaye. Ce n'est pas un type insolent. Wakati nuri za bawo. Na Wasupe ngudji tamko ka katsina corona. Wasiwasi rimishiyao. Reishiye video yila. Kadjahisi ka wala mndru na coronavirus. Apvo nge narambiwe maana ndzazwa la pvanu. Washiza tukufu wa he Facebook, mi Said Sheikh Badawi, harumwa mda Salimani Mohamed. Tsika amon ndo lapitali ya Mbeni, halafu tsika la buhu, no ko. Halafu idja tsengeza, hamba, hamba, hamba. Idja tsengeza, tsabiloka, ngamina corona. Apvo, mi ka ndilo zo la problématique. Obinafsiri, ndo lo hazi wa étranger kamili, mais o président c'est le même. Hazi mas. Après, ndjalo kaya, tsino wadi. Mi kuli mezungulia. Sha, tsino wadi. Après, ntabiho, bra jatula mamblasi, wanda nona, wanda ntihani yuka. Ntile kina nona corona. Mese mwani pale shari wadi wungu. Mese mwani pale shari so wadi wungu, si mtile corona. Après. Là-bas. Là, maintenant, c'est le malade, le coronavirus, le conseiller de la affaires étrangères. Maintenant, aujourd'hui, c'est que là, portez pas prestation Wasupe internationale. Prestation à la preuve de la coronavirus. La preuve de la coronavirus, c'est le premier station de l'hôpital de Mbeni, la palu, le coa, première section de malade, à partir des enfants, prestation testée. À partir des enfants testés, aujourd'hui à l'hôpital de Mbeni. Aujourd'hui, prestation de les traits maintenant après. Mais on dit à nous quand c'est le corona. Ya, oui, message yangu ndo ile message. Alors, alors, on va, c'est le corona, mais c'est le Mbeni, apvo docteur lo Mbeni, apvo atsi pvamwa. Bon, c'est le chien. C'est le chien. Mais c'est le chien. Marahaba, Michel. Bon, c'est le chien. C'est le chien. Mais c'est le chien. Mais c'est le chien. Zabara ko tu Mbeni wendisa. Ndio Mbeni. Sa, wani kama la, bala me nalo mwana. Kabla ka contrôle ya Mbeni. Zina peleka hasi. Zinda zine mashawiri pia zirewa, bahato waendesao ye dunia. Otiri watorea, tabu hazidienea, Komori lemelea. Hoya e hoya maingu maibauha, ridjo ubasauha. Mdzorarihwa, ngobisaudaha, Komori karilamha. Mdzorarihwa, ngobisaudaha, Komori kari